Ephesamai ariak khuang haise padon thiujiu phuikhangjiu bamboga, thainai, padum 4 gu paren 1 ganiu 16. Padum 4 gu paren 1 ganiu 16 katangse phui chamkhe. Kenboga, iniu paladkeng kasia thin kalikhai bamdi, wa maning ngaodulo, iniu chaladkeng khoipao wi raleng jengniu sinia leng chiujiu kasia kam kalikhaibo-e. Naliu Liangkhon thin bam ma, Kukikhon thin bam ma, English gu thin bam ma phuikhailo. Kenkhe, Ephesamai padum 4 paren 1 ganiu 16. 1, sijengniu aliu Rapiu jeng gasu kabang kyga bambo iniu naliu khuga kheng-e, naliutu kukhai bibo, daolubo gu kabuiboga tadlo. 2, sichiujiu pawan machang, manuanbo nai nzangbo, khatdi khengsibo siniu chalungsaboga, khat khattu kasut sijiu, 3, agi-manaijiu naliutu aruangkhaibo hiupuina pen gasu khat thiubo situ majai luraleng matan lulo. 4, naliutu kukhaibo agun khat bambo kumjiu, chapum khat khatdi hiupuina khat bamme. 5, Rapiu khat, malumbo khat, khatdi tadui nphumbo khat bamme. 6, siga Tingwang khatdi mai hinapiu thiubo khat bamme. Paniu pakhiangna riga, pakhiangna khuga, khatdi pakhiangna lungga bamme. 7, sichiujiu aliu mai hinaleng Khrista gu kalen saisuijiu lungsiat hai pikhai bide. 8, haichiujiu dinne, paniu kakulam khangbo tingga bangkhai bambo maidung kakengtu puikhang mide, sichiujiu maidung leng kalen pikhaide. 9, chiusai tuhoira, paniu kakulam khangbo chiubo ramba hai delo, paniu nhangbo kadi hangga kiukhai mibo-e. 10, sijengniu kiukhai mibo piuse tinggen hina riga khang mibo-e, sichiujiu wa pakhiangna pikhui khaira leng-e. 11, sichiujiu paniu khangsiatu ladlam tadmai, khangsiatu phaimiu kakungmai, khangsiatu dinronmai, khangsiatu mili khonmai khatdi kadihpao thiura pikhai-e. 12, haise Khrista pum thiusuboga masanmaidung siniu Christian tien thiujiu lunglura leng paniu macha khaibo-e. 13, haise aliuniu malumboga khatdi Tingwang nahpiutu kasiboga aliu khat thiujiu Khrista gu tathuibo lunlungga kabuimai thiulu makthen leng-e. 14, sichiusai paliu ru kasamai siniu aliutu katikhaibo, tingkai niu hunpad hunmut bambo khatdi duiliu katanboga matien bambo nahdung kumjiu lungta mira leng-e. 15, sibo sung lungsaboniu majibo dinjiu wahinaga papi thiubo Khrista ga mawi khangjiu bamra-e. 16, sichiujiu pakhugasu chapum hinatu anen riang hinaniu ju aruang khaibo khatdi mathuk khaibo gasu mania hinaniu pagu pagu tienkhaiboga chapum haitu pi mawi khangjiu chalungsaboga paronna thiukhang bambo-e. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai man thiuriga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo. Ephesamai khuga raokhaibo chamleng aliu padon thiujiu phuikhangbo naliu YouTube maniu chiu maksai WhatsApp palam pakhaijiu kabambo nkingbamme sai, naliu sibam sune. Chiujiu, khaidao haise chara riu wan-e, achun thiu kamakbo wan-e. Sibo chariu magenthiu palamga din makge chiujiu, haibo Tingwang ladkeng dinjiu bamga naliutu, naliu gu malum lamga pi npao khaibo bam mahalo, naliu gu malum lamga pi siao khaibo, ju matip khaibo bam mahalo. Sisi, ju matip khaibo haisai, malumga pi muikhang khaibo haisai, dingga bam haise pageng ha mide, parasi masi mak mide. Chiudi aliu tanglak tanglak changla bam tadi, chariu magenthiu bam tadi, achun thiu makbo wan thiujiu bam tadi, Tingwang ladkeng siniu atu pi siao khaibo mesai, agu malum pi muikhang khaijiu bam mesai, parasi masijiu bambo-e. Agu machunra sisi-e. Pawan pawan lad dinbo makjiu, Tingwang gu ladkeng haise nai kam machang, chiujiu jujiu bamsai, suan nai, chunwi mathabo bamdi, chariu magenthiu bamdi, chiujiu, mui khangjiu, mawi khangjiu bamrabo-e kachiubo lukhai-e. Yo, pawan ga, nakhat, pawan wangjiu, Jesu Khrista, chariu magenthiu pawan wangjiu, padam gu chamjiu sibo di manai bamme. Jesu Khrista lungwangbo wan wangtu manipjiu, sibo racham di manai bamme. Chiu mak thinra, kakeng gara, chiujiu, Tingwang ladkeng gasu padon thiujiu phuikhangbo kachiubo se aliu machunjiu thainai, Ephesamai ariak khuang haise phuijiu bamme. Thainai padum 4 haise phui raleng kamkhe. Aliu dinlujiu dinlanjiu bambo, padum 1 ganiu 3 haise, aliu Christian malum haise delo kachiubo katikhaijiu bambo-e sai. Padum 4 ganiu 6 haise, naliu gu malum se thainara lungyin pasulo chiujiu katikhaijiu bambo-e. Aliu gu malum haise, aliutu rankhai mibo haise, aliu gu kawi maniu makge, chiudi Khrista gu lungsiat peng gasu-e. Chiudi yo, natu rankhai mibo haise, kawi tienleng-e, kawi ngamleng natu rankhai mibo-e, kachiubo se aliu di mide, padum 2 gu pareng 10 ga se. Chiujiu, thainai, padum 4 gasiniu, naliu thainai ra, sijengniu, chiujiu raokhaijiu bamse, pala kengrai kachangbo thiujiu, sijengniu, chiujiu bamse, naliu sichiu mide, Tingwang nanai kaga, Tingwang niu natu rankhai mide, Tingwang mai kaga kawi thiu mide, sironna makjiu, Jehudi mai nai, naliu Gentile mai, kengmai kaga di kawi thiu mide, naliu khat thiu mide, sijeng naliu tuhoira, naliu sibo lungse, lungyin pasulo chiubo-e. Paniu raoga machang, Rapiu jeng gasu, kabangky ga bambo, Iniu chiubo si, raokhai lanjiu bamme. Padum 3 gu pareng 1 ga, khatdi 3 gu pareng 13 ga, pagu chariu bambo, kabangky ga bamjiu pa chariu bambo lam raokhaijiu bamme, thainai 4 gu 1 gadi, kabangky ga bambo kachiubo si rao lanjiu bamme. Haise, pajiu kabambo, pawan si siraleng, sigasu pagu chariubodi siraleng, khatdi aliu Christian ringting haise ye, aliu marian si lakge kachiubodi pi maningtao lanjiu bam madi-e. Sigasu, lunglulo chiu bambi tadi, haiga Iniu ken pamiboga tadlo, chiubo thin rao thinpiujiu bam tadi, haise paramba ra khatle. Malumbo ringting haise pakrabo makge, nakhat lungkhaijiu tami rabo makge. Chiudi, nai kamchang, piken khat khat thiujiu, tadlo, chiubo ramba-e. Chiusai, malumboga kapuibo puitad aliu dechiu tadlu ralo. Aliu gu lad bamleng, thainai gu lad bamleng, masa ladpui leng thiujiu, khat thiubo, Khrista pumga khat thiubo chiubo lamga phuikhe. Padum 4 ganiu, padum 6 katang haisira, kapuibo malum lungpad raleng, dinkhaijiu bam malamme, sibo hangga, sibo lungga aliu phuijiu, thainai gu lad bamleng, Khrista pumga khat thiubo chiuboga aliu phuikhe. Sisi pareng 3 ga raokhaibo lad bam si-e. Agi-manaijiu naliutu aruang khaibo hiupuina pen gasu khat thiubo situ mazai lu raleng matan lulo, chiubo gasu lupabo-e. Raiboga khat thiubo rili, khat thiubose dechiubo lo, dechiu ralo kachiubo si raokhaijiu bamme. Haise padum 2 gasu 3, padum 2, 3 chiubo si kensai ngao sune. Kenlai ma bammi tadi, siga paladkeng khoipad subo, manuanbo, nzangbo, nkheng sibo, chalungsajiu khat khattu kasut sibo chiubo ladkeng madaise kakhaijiu bamme. Paramba dinbam mak bammi tadi aliu sijiu bamme. Chiudi dundao najiu dinbam ga manuanbo chiusai nakiubo, maitu asuang khai makubo. Wibo, ai tienrabo wan-ga wanglujiu, atun ga wangjiu, ai tienrabo tun-ga chakhuang thiu mibo situ makge. Hai ira kamsi mak nang kamlo. Chiujiu, ai kamrabo tu, kamrabo sung maitu pikhai mibo si makge. Chiudi haiga, na kiujiu, atu suang maitu maning makubo, khai makubo kachiubo-e. Philippi mai 2 gu 3 ga lad bam majiu sichiujiu raokhaijiu bamme, masensa maitu suang, natu suang maitu maning makubo, khai makubo chiubo se. Kanzangbo chiubo haise, ainiu chalad katan dinsuibo wan tadi, alad maniangjiu, alad koina dinbo, khengsibo, chariubo wangdi khengsibo, sigasu kasut sibo, mainiu atu maokhaiboga, ainiudi, ainiu chabi khaisuibo, alad tan khaisuibo bam tadi, kasut khai mibo, ai maji phiu makbo, akhum rui makbo, ainiu atai mani kut khai mibo chiuma, si yo, sibo paramba phui masubo sai tamtam me. Chiudi siga kalin khai mibo, kasut khai mibo, patu patu dinbo-e. Haise aliuniu Galatia mai 5 bo 22, 23 ga, hiuna rasi lamga rao haisi bambo nai, phui kada masui-e, thainai sisi phui bam lade. Chiudi sibo khairi lidung si-e. Chiudi haibo khairi lidung, manuanbo, nzangbo, khengsibo, kasut sibo chiubose karai tingga ra kawibo makge. Karai tingga ra haise kawibo ridi leng lukhaibo makge. Tuhoidi aliu chamaina gu lukhaiga ra kali makge. Aina mai, piu mana thiujiu, nang sikhao tu ngamlu ma, sikhao natu ngamlu le sa. Chiukhai sai digu pad mido si-e. Naga piu liga, mariuga, manu liebo. Haise, aliu na makeng ga ronna maojiu ke, kating maidung di dinne, paliu di sichiu-e, chiu-e. Sa na ngamlu ma, natu ngamlu ne sa, chiukhai misira chiu, wala di sun tade chiu. Chiubo, karai kating ken ga, sikumbo, aina makhubo di sichiubo. Delosai, aliu haise, tatan chahot, alenjiu, lungkhangbo jat thiu-e. Chiudi si hinase Khrista niu tamsinjiu thainai aliu khuga katikhaijiu bamme, khatdi lungleng khai mi-e. Chiujiu tuhoi Paul niu dinjiu bambo, manuan silo. Chiumaksai naliu manuanjiu, khengsijiu, nzangjiu, kasut sijiu chiu bambo, si, kasut sijiu naliu khat thiulo chiubo haise, kasan sijiu katikhaibo makge. Naliu khat thiu mibose, Khrista ga khat thiu mibose, Jehudi maidung nai naliu chamaina kakadi khat thiu mibose, sise majai lulo chiubo-e. Aliu chamaina thiubo sai suijiu, wang kajiu, maopadbo bamnang saidi, bamnangjiu bam tadi, naikhat maopadbo siniu naliutu pi kamtam khai lan dulo. Sibo sum manuan kiulo, khat khattu kasut silo, naliu ladniam wijiu, nzangjiu khat khattu paolo, chariu bamdi nkheng silo. Alung pomjiu bam tadi kasut silo. Sichiusai naliu khat thiubose majai lurabo-e. Haibo khaidi hasai aliu khat thiu silakge. Aruangjiu bam tadi khat thiu lakge. Phumling khat thiujiu bam tadi khat thiu lakge. Nam khat thiujiu bam tadi khat thiu lakge. Maji-e chiujiu, kujiu, bam mak ra-e. Mao-e chiujiu pak ra di makge. Jesu niu lungdian khai mibo, Jesu niu tienkhai mibose aliu maningtao khe. Sigasu haise paronna wangrabo makge. Khat thiubo kathiubose paronna wangrabo makge. Naliu matan lulo chiubo-e. Khat thiubose majai lura matan lulo. Aliu majai ra-e, matan ra-e. Nangdi matan ra-e, idi matan ra-e. Maidungdi matan ra-e. Malumbo gu lunlungse lunglen para khangkhat ronna makjiu mai hina matan ra-e. Haise Jacob, chiumaksai James niagu, Luis niagu ladbam, changam jao makbo malum haisira kasaibo-e chiubodi aliu maningtaobo sui. Haise, aliu kalu dinmi makumjiu, chamaina gu lunlung kathiu boniura, chamaina gu jai niura, aliu khat thiu silakbo-e. Chiudi Khrista khuga nai machang mangiu khaijiu bamkhe, nai machang Khrista khuga pumtan khe maksai aliu ngam lakge, aliu khat thiu si lakge. Pa haise aliutu rankhai piu sai, pa haise aliu rapiu sai, patu haise aliugu katipao pi thiu khaikhe, patu haise aliugu jukhai pao pi thiu khaikhe. Khat thiurabo palam. Dejengniu aliu khat thiuralo. Patu madaibo, madai raniu saro keng kiu sai ngao. Christian thiumibo sai, tamrabo palam hamibo-e. Delo sai, aliu Khrista ga khat thiumibo-e. Christian denomination tamtamjiu bamme. Haise Bible niu katikhaibo ra makde aliu sijiu bamme. Chamaina niu taliu khaibo-e. Chamaina niu pagu pagu machun tam masai suijiu, pabam pabam tam masai suijiu, tamjiu kampad mibo-e. Tampad mibose aliu kamha mikhe, denomination tamtamjiu bam masai kamha mikhe chiubo di makge. Chamaina gu tacheng chariak, chalad chalui, chapuan tania, kadi charam, katiu kasa khatdi tamtambo Charawang niu pikhaijiu bambo-e. Chiudi sihinadi phut makra-e chiubo di makge. Jesu tu suang, church maksai denomination tu, Jesu tu suang tacheng chariak niu pi kukhai mitukhe, sichiusai aliu maolad mirabo-e. Chiudi Jesu Khrista tu ajat rawang thiukhaikhe, chiusai kalungbo zai hinadi Khrista tu luira aliu kamlubo-e khatdi kamkhe. Nang Christian thiujiu sumniu khat thiubo Rawang, Papiu, Pana khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang tu malum sai. Niaboga Jesu Khrista khugasu ronna juringbo daobo-e chiu malum sai. Pasumboga masanbo Bible ronna Tingwang ladle chiubo malum sai. Siside chiujiu lukhai-e. Kupkaijiu dinsai keng bamme. Chiudi pakang thiujiu haibo sum haise aliu sisai, aliugu malumga tadmao jumi lakge. Pazaira tamtamboga tadkiu bamdi wacham hade. Chiudi haira maji mak chiubo, sisira haichiubo chiubora bamme. Chalanna tadinjiu, tadui nphumbo, chiumaksai aliuniu baptize kambo chiubo haise, chiumaksai tadui kiubo chiubo haise, tadui kajinbo chiu makge, tadui nphumbo chiubo-e. Sigasu paramba sijiu madan thiujiu kambo gu zai tamtamjiu di bamsune. Singchai meng, chiura cross meng phungbo, kalum ribo, maksai katam tambo di bamsune. Kamma tao lakge chiubo di ha-e, chiudi madan thiujiu kambo di bamsune. Haidungniu aliutu kamtam rabo makge. Maigu tambo situ chakhuang thiukhe, chiusai agu tambo situ di mai chakhuang thiukhai sune. Chiudi aliu ali makdi sui-e. Maigu tamsinbo situ ali makdi sui-e. Maidung khangdi agu tamsinbo situ ali makdi sui-e. Alira kambo gasu church ga kabuakbo kengjiu pad bambo-e. Maigu wi-e chiujiu, aigu tu wibose kamahara kamboga kabuak khaibo-e. Sibo denomination wi-e, ira simai thiu mine, aramga denomination katambo phungwang khaibo. Aliugu association sa-e, kamwang tang makge, association gu mao-e, katambo lingpad mine. Aliugu church asa-e, agu church iniu papi thiusuibo khat lingpad ne. Tampadbose Khrista makjiu agu, nagu lunibo, khatdi chamaina gu lukhai gasu tampadboga agi-manai makge. Khatdi Khrista jao makjiu tampadboga agi-manai lan kung-e. Sibo sum church dung, maksai denomination dung, aliajiu bamme. Tuhoi, danai, aliu, danai ta tukum nia sum suang chiujiu, NC Hills lam tadbo racham piu sijiu bamme. Haira Presbyterian mai-e, aliu Baptist mai, denomination tamsai Christian mai kamak maleng lukhai. Sichiuboga aliudi, aliu ram, aliu nam gadi phuiboga, chuncham makdi phungwang khaibo di bamme. Chalad chalui, mengtang wangtang ngapbo, maksai, chamai kengjiu mibo bamsai, tampai bammi di ngao mi-e, pa kaji di pad-e, maji di maji-e. Chiu maksai, chara wang masuangga, khatdi pazan gasu aliu tampai rabo, maji se wadi ha-e. Sise aliu chamai nah gu lungchun gasu-e. Aliu Rawang, aliutu rankhat piukhat sai, tamrabo leng kam maksa, khat thiurabo leng aliu machun ra-e, khatdi machun khe, phiu khe, karam khe. Paren 4 ga, paniu 5 6 chiubo si keng khe. Naliutu kukhaibo agun khat bambo kumjiu, chapung khat, khatdi hiupuina khat bamme. Rapiu khat, malumbo khat, khatdi tadui phumbo khat bamme. Siga, Tingwang khatdi mai hina piu thiubo khat bamme. Paniu pakhiangna riga, pakhiangna khuga, khatdi pakhiangna lungga bamme. Siniu paren sumpui malanjiu, agi-manaijiu naliutu aruang khaibo hiupuina peng gasu khat thiubo situ majai luraleng, matai lulo chiubo-e. Palam sumbo chiujiu, khat thiura talen pikhaibo. Aliu khat thiulo chiude, khat thiubo side chiulo, phuimide. Khat thiuraleng, khat thiujiu lungluraleng, kalen tamtambo pikhaijiu di bamme. Di aliu sijiu bam maidung-e. Chiu kalen haise sao kuniulo, kalen pikhaijiu bamme chiubo, kalen saoniu pikhai bilo. Paren chania ganiu kariu katang se phuisai, haise Tingwang khugasu pikhaibo-e. Tingwang niu aliu Rapiu Jesu Khrista peng gasu pikhai bibo-e. Paniu pikhaibo se chakung chamiu thiujiu pikhaibo wadi ha-e. Pahara maolan jat makge, khatdi maolan jat lakge. Mai hina leng pagu ningting saisuijiu pikhai bambo-e. Khatdi pageng kabambo saisuijiu pikhaijiu bambo-e. Nagu kamsibo, nagu kamnibo lungchun pikhaijiu kabambo haise, Tingwang khugasu pikhaijiu bambo-e. Nakhuga pipad khainijiu kabambo lungchun haise, Tingwang niu nakhuga kachukhaijiu bambo, Tingwang khugasu. Haise aliu chamai nagu kawibo makge. Tingwang khugasu wangbo-e. Chiusai kalen sing dendelo, kalu aliu kenpad kamibo paren 11 piu si ngao-e. Sichiujiu khangsiatu ladlang tadmai. Ladlang tadmai chiusai, Jesu niu langpad khaimai, pakhummai khang 12 khatdi ladlang tadbo Paul katiu haise Bible ga masan siakjiu ngao-e. Kakibo ladlang tadmai naliu ngao ma, si ma, bamsai Bible ga phui madailo. Sigasu khangsiatu phaimiu kakum mai, Tingwang niu tienkhai rabo din masuang khaimai, khatdi Tingwang ladkeng masan majijiu dinpadmai. Sigasuniu, hai maidung kangniu, phaimiu kakum dungkangniu dinpad khai mibo haise, masan siakge, khatdi maolan jat makge. Haise, phaimiu kakum thiubo gu madan-e. Sibo tingga, Bible ga khaijiu bambo Miriam, npui marong, mapui marong ga katam mai di bamme yo. Asia chiujiu kemba ga Isaiah, Jeremiah side, New Testament ga wangsai John Baptist side, tiengkam ga wanglan jiu Barnabas, Simeon, Lucius, Manaen chiu katiu piu tiengkam 13 gu 1 gase paliu zan dungao-e. Sigasu Judas nai Silas katiu piu hainia haise tiengkam 15 gu sampiu gase ngao-e. Khatdi katam-tam mai chiujiu phaimiu kakum dungga kengjiu bamme. Chiudi haise phaimiu kakum chiubo paliu gu Bible ga kamjiu paliu gu ngamkamse masan siakbo-e. Dinpad mibose maolan makge, khatdi paliu majibo dinra ping makge. Chawang tu bam tadi, chawang kasabo piu thiujiu bam tadi, chiumaksai katambo chara tu simakbo, kasabo piu thiujiu bam tadi, paliu majibo dinra leng ping kamakbo, masanjiu dinpadbo. Paliuniu dinmibose maolan jan makbo, kachiubo phaimiu kakum dung. Sigasu, khangsia tu dinronmai. Dinronmai chiu haise saotulo, dekambo mai tulo. Evangelist. Evangelist kachiu haise, dekambo ladkeng gasu wanglo. Kawicham chiubo ladkeng gasu. Aliuniu gospel, pastor good news chiu dinbamse. Chiusai, dinronmai hainiu kamrabo ngamse delo. Juringbo, lutao makhamai, maksai, kawicham, chiutao makhamai khuga kawicham pao khaimai. Haimaidung kangse saosaolo, Matthew, Mark, Luke, John. Khatdi tingkam ga Philip, tingkam 8 ga, katam-tam maidi bamme. Sigasu khangsia tu mily khonmai khatdi katipao chiu-e. Haiga mily khonmai khatdi katipao hainia haise jutam makge. Khatne. Chiubo rambara mily khonpao haise pastor chiujiu aliu tuhoi thinpiujiu bamme. Pa haise pastor thiu-e sai, mily khonpao thiu-e sai, pa haise katipao di thiura ye chiubo-e. Kati si maksai, kati khai ngam maksai, pastor thiu makra ye. Pastor khat kathiubo gu rili khat kasibo haise katipao thiura ye, katipao kati sira ye. Tingwang ladkeng gasu kati sira ye. Kaki gasu makjiu, pagu ningting gasu makjiu, kaki ki gu ariak gasu makjiu, Tingwang ladkeng gasu. Sigasu, katipao haisira, kajutam padsai, jutam padsai, katipao haisira, pastor thiu makdi sui ye, mily khonpao thiu makdi sui ye. Chiudi yo, mily khonpao haisira, katipao di thiura ye. Chiujiu, mily khonpao gu ngam haise delo, church ga, malumai khuga tatien thiumai. Malumai gu ruangga tatien thiumai. Sigasu, dinronmai chiubo nai, mily khonmai chiubo gu, si pekbo, si jutam parabo thiukhe chiusai, aliuniu evangelistic message, evangelistic camp chiubo thinpiubo, discipleship camp, discipleship message, Chiujiu thinpiubo se, sigase aliu palam si tam suide. Evangelistic thiu haise kakeng me, chara tu si makham khuga aliu si ngam kamme. Discipleship, mily khonmai ngam haise kakeng me, Christian mai ruangga, Christian paliu gu malum pi matip khat leng kam ngamme. Haiga Bible ga raokhaibo, haina piu chiu raokhaibo ha ye chiudi, haiga phuipad suibo Titus, Timothy, ngam haise pastor thiubo mily khonpao khat ngamme chiubo raokhaibo sui. Chiujiu, hiupuina kalen haise Bible bam khatga raokhai kam chiubo ha-e naliu di phuisai ngao sune. Raokhai bambo Bible bamdung Rome mai 12 kiubo, 6 ganiu 8, karaibo Corinth mai 12 bo 7 ganiu 28, siga sigasu tuhoi, aliu Ephesa mai 4:11 kiuga phuijiu kabam haise chiujiu raokhaijiu bamme, ju aruang khaisai haise dedelo chiubo phuipad bise ngao sune. Haise Paul niu raokhaibo chamlen kamme, chiudi pa patun khat raokhai kam makge chiubo di aliu maningtaobo sui-e. Tingwang niu pagu phumling gu kengkam ga pageng kabambo saisuijiu pikhaibo-e. Khatdi pageng kabambo tun ga paniu chiujiu dintao khaibo-e. Thangna lamga paniu katikhai kamme chiujiu, patun khatga katikhai kambo ha-e, chiudi phumling gu ga pageng kabambo saisuijiu paniu chiujiu katikhaijiu bamme, raokhaibo bamme. Sigasu, aliu gu chamaina kathiubo Christian ringting thiujiu phuiwangjiu kalen dao makbo mai khatnadi ha-e. Aliu khuga chamaina gu lumao ganiu agu kalen ha-e kachiubo si bam mibo, pad mibo-e. Karaibo Corinth mai 12 bodi phuilo, Rome mai 12 bodi ladbam masi di phuilo. Sigase nakhuga hiupuina kalen si bam mahalo chiubo se kensai ngaopad sune. Kasiangmai khu ga khat pikhaibo na bam sune. Kasiangna khuga niasum pikhai di bamsune. Kasiangmaidung khuga sisuang kengjiu di bamsune. I karai tingga chara bammide kaba ai nabam khai ya. Chara niu patien thiu raleng kukhaibo tingga achun sakhai mi-e. I mai kumjiu chalui thiu simakra-e. I mai kumjiu chalad din simakra-e, charuangga chapsu sai kaphigam tu kachiujiu. I mai kumjiu mawa tasiam siam simakra-e. I mai kumjiu apum tan makra-e. I din di chiujiu natien thiu ralo chiujiu i achun sakhai mi-e. Chiuboga, Tingwang niu tu paokhai bibo kachiubose, chakhuang chapiang khiujiu tadi natien thiune chiubo si alungga chiujiu Tingwang niu tu paokhai bi-e. Sichiu-e Tingwang tien thiuboga, haiga, charuangga chapsujiu kabam maidung khang turonna, Tingwang tien thiubo leng, khatdi simai turonna chakhuang thiukhai mibo, sikhai maidung, simaidung turonna, pariak chakkhai misai, asise aliu chamaina, aliu Christian thiujiu lu mao mibo-e. Kasiangna khuga pikhai, mai hina khuga pikhai kamjiu bambo-e, tambo kengbo sisira. Tingwang niu pageng kabam sai sijiu pikhaijiu bambo-e. Chiudi dao makeng sai, aliu kam makeng ra bammide. Nang chalui thiu sisai, tasiam siam sisai, natien sisai, chalad din sisai, chiujiu sibo hina sijiu thinpiu ra bammide. Dao makeng sai kam makeng ra bammide, maisuangdi maranjiu aliu kam ra bammide. Tingwang leng kalen ruangga dibo siambo ha-e. Aliu Christian maidung niu lu mao mijiu-e. Sibo kalen bamme, chiujiu chaliang suan ra habo-e. Sichiu makra jengnia, karaibo Corinth mai 12 kiu haise raokhaibo-e. Di mathengjiu di mamlade chiudi dundaona dinga, sibo Corinth mai church gase ainiu mibo prophecy thiubo, khatdi chalad katam tambo dinbo, anam tang dinbo situ maning maku mibo, chiuboga katambo hina situ pariak chakkhai mibo. Sigasu sichiu thinpiuboga chaliang mibo, chalungsabo ha miboga, Paul niu karaibo Corinth mai, padun 12, 13, 14 chiubose, pagu chamleng thiujiu ken kakhaibo-e. Haise kalen tamtam bamme. Delenglo. Delenglo. Kalen gu machun haise delo. Paren 12 ganiu 16 gase phuisai, Tingwang tien thiuboga nkha khaira paren 12 kiuga, malumboga mawi khangjiu kabuimai thiulura paren 13ga, kamaobo katikhaibo gasu marilura, khatdi kam majilura paren 14, 15 gase. Malumboga kabuimai thiusai, Christian thiujiu aliutu mainiu mareng mira pingjiu, marai mainiu mareng mira maraojiu, majibo dinmak rabo makge. Chiudi sibo sum paren 15 gase, sibo sum lungsabo niu majibo dinjiu, wahinaga papi thiubo Khrista ga mawi khangjiu bamra-e. Tadkadao daora chalad dinlo pa, pazai di bamme. Chiubo jeng gasuniu, tadkadao dung gara, masai kaki gara, chalad pang din di makge. Chiudi haiga chaplujiu Tingwang ladkeng dinpadbo gara, chalad katan katanbo, akhuga, amun gasu padbo naliu chiu bamsune. Chisisi ye dinmaksai daolabo-e. Chisise marengjiu dinbo makge. Khangkhat di wang dinbam bitadi, maikhat kaki mai wang dinbam bitadi, marengjiu dinbo makge. Aliu chalungsaboga, wilu raleng jeng gasuniu, Tingwang masuangga majijiu lunglura leng jeng gasuniu, dinjiu bambo-e. Sigasu, haise aliu sibo kamaning ga lungsabo niu chiu-e. Aliu khat khattu marengjiu wang, khat khattu khanraleng, yo majira majibo, chiudi chalungsabo hajiu dinbo si keng-e. Maitu kiamjiu dinbo si keng-e. Chiudi sisi makge, lungsabo niu chiu-e. Sijengse karaibo Corinth mai gu 13, para thiujiu 13 gu ladbam si sisi. Siniu, naliu pastor tu chalungsa sai, pastor gu maji makbo bamsai de kam maji khairane, chalungsa tu jaojiu. Tingwang tien thiubo. Aliuniu Christian ministry chiu dinjiu bamme. Ministry, ministry chiujiu dinjiu bamme. Khangkhat niu kambo makge. Mai hina padam lujiu kambo-e. Nang Christian khat thiulujiu, church ga angamra, angam lengra ha-e chiusai kambo-e. Nang sise lumao mibo-e. Sigasu, tazeng phi pijiu kambo tu ronna di makge. Azeng phi tamjiu kam lakge chiura di makge. Pasuat pasuat ga pirabo-e. Changam hina appointment lad di makge. Kakeng ga voluntary thiujiu, achun gasu padjiu, khatdi kat padjiu kamrabo bamme. Haichiu kamkhai khelo, wangkhai khelo, chiujiu simakbo wan-ga, kukhai, dinkhaibo wan di bamsune. Chiudi pawan machang, mainiu atu alingwang juratu, mainiu atu kukhai ratu khon bamsai, naleng, cha kadin khai ratu khon bamsai, alungchun gasu, kamnijiu kam maksai, Tingwang tien thiubo pachoi, Tingwang tien thiuboga pawat pad makbo-e, pad lakge, sise aliu san kasabo-e. Chiudi phumlingmai hina, patun patun ga, pagu pagu kamsi, pangdi kangam ngambo, khungpadjiu kamsai, Khrista phumling haise mawi khanglu lakbo thiu lakge. Kawicham paoronboga, tuhoi kambambo suang muanjiu aliu kamsan lusune. Aliu kawicham paoronbo haise missionary lampadbo, evangelist lampadbo tu ronna khon bam misai, kam karabose kam tanglu lakge. Nakhuga evangelist kathiubo gu kalen se bamsu masao silo. Chiusai khat thiubo gu pawat aliu si patun patun ga kamsai, khat kathiubo gu pawatse aliu ngao pasune. Chalaniu tu dinjiu, wi tangboibo ga kamun ga thainai face mask khaijiu bamme. Sise aliu church niu liubo makge, atai aliu singna ribbon mapiu niu pikhaibo-e. Saosi la chiudi mai karua bam pasuma aliu charaky pengbo kahen thiu loibojiu chiu raleng. Chabi chabam kasanbo niabo sangga duan khaijiu bamme, haise rakang pijiu chan bam made. Paliu jenghajiu kasiamai chiujiu chan khaibo de. Haiga speaker bam, masa pastor bam leng dungkhaijiu bamme, haise pikhaijiu bamde. Sigasu naliu taojiu kabam maidung kang haisidi, taojiu kabambo chabamdung haisidi pi, na, kasiamaidung chiujiu naliu paleng paleng kungbajiu tao kengjiu bamde. Chabam maidung kang niu charaky pengbo sai, chajiu pi jan khai raleng, paliutu langkhai sui bamde, paliu kamne chiujiu paliutu khen thiujiu chiujiu pakam mi kam thiubo. Maipui maidung kang niu ngari jonjiu bamme, sise paliu jeng thiujiu, paliu leng patuang papadjiu kam bam made, paliu lungchun ga pachu khaijiu kamjiu bamme. Haisi ronna makge, din tang kamakbo kengkhajiu bamme, din di din tang silakge, aliu phumling gu lun, phumling kathiubo, phumling kikhun kathiubo lunlungga. Chiujiu haise, patun patun ga aliu kam misai, kam misai aliu phui phumling haise mawi khangjiu bamrabo-e kathiubose. Haise sigasu, haise phumling mawi khang raleng-e kathiubose. Paren 12 ganiu 10 saobo se question ngao-e. Chiujiu, kanambo lad bam chiujiu, mairam madi mai, aliu singnamai jatdung tudi phui raleng di bamme, chiudi thainaleng chiujiu, aliu Liangmai Christian thiujiu, dechiu bamlo chiujiu pumtaoniu kanamga makum matai-e. Christian thiujiu aliu khat thiu bamma. Nakikhun ga naliu singnamai thiujiu, naki naram thiujiu, nagu church thiujiu, aliu Liangmai khat thiu bamma. Aliu Liangmai church tampadbo hina jai phui matailo. Khat ronna makge, aliu church tampadbo jai hinase phui matai, phui matailo. Maning malan matai-e. Sibo church tachiu tampad mibo maning matailo. Wibo church tachiu tampad mibo maning matailo. Nam namga puina tamtambo khat khattu atuk silakbo makum matai-e. Puina, chaphiu, chalun chiubo ha silakge. Chiudi kawi thiudao lakbo ra ha-e. Haise, haise, namgu jupao, maksai politics ronna makge. Aliu Christian ministry, church ministry gadi, Khrista zan ra thengkam bambo. Chiudi, khat khattu, deacon mai karai, chiu maksai church karai, atuk silakbo ha bamme. Aliu zailiang thiujiura, nam khatniu khattu, chari aphenjiu, chapi dangbo zailiang thiubam khe di sui-e. Chiudi tuhoira sibo hinase Khrista ga saokhai mibo-e. Aliu Liangmai khugasu kasi kangao padkhaira, tintiu ruitiu wira, lungwi singkhiu khaira, king kakhaira, thoidam khengjiu bamme. Wikhang chiudi bambo-e, wikhang makge chiubo makge. Chiudi thoidam haise Tingwang khugasu wangbo-e sai, aliu Liangmai thiujiu malumboga kam majira, kam masanra, kawi thiura, pageng bamma chiubo aliu makum matai khe. Paringsung lad bamse, aliutu agi-manaijiu, aruang khaijiu, hiupuinaga khat thiubo situ majai luraleng madan lukhe. Ephesa mai khuga raokhaibo haise, tuhoi aliu khuga, aliu Liangmaidung kangdi kenjiu, silura, malumlura, khatdi majai lura raokhaibo-e. Tathoili 133 mase aliu sijiu bamme. Tingwang maidungniu chunchamjiu lungbambo hai dejiukha maisuang habo khatdi kawibo gulo. Haise Aaron pi gasu, khatdi pan tangkiu gasu, pan tiangga luangkiu bambo paman kumbo wasa kumme. Haise Hermon luang riga, khatdi Zion luangbut riga, kiu bambo kazikdui kumme. Sisi Rapiu niu thoidam pikhaijiu, wadaodi pamalan thiu makbo ringting si-e. Masatbo ladkeng, ken padboga, khatdi dinchi padboga, chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadi mapikhaibo chinlo, kakheng chiu-e. Rapiu Tingwang, natu di si thonde, aliu pakak khatna tadi, kakheng madam lu raleng wangjiu, nagu masatbo charao gasu, nking chamkhai lude. Rapiu Tingwang hai hina haise, chamaina lungchun gasu makjiu, alad lui thiu makjiu, nakhuan kingtao, nakhuan chiutao thiu khai khilo. Khatdi nakeng di leng, nawang di leng chiu khai thiu khai khilo. Tuhoi, haibo maduibo, pasali thiujiu, kakheng thiubo wan, tadkiu lan rabo wan, hina nakhuga binsing khai-e, jukhai ramai hina kadi nakhuga binsing khai-e, Rapiu nangniu maluang rabo thiu khai khilo. Rankhaibo piu Nazareth mai Jesu Khrista zan singna kheng-e. Amen. Tuhoira